Hk'aw lehˬ, chi ni hk'aw le, hk'aw suh ve yaˇ mehˍ yaˇ ni, December ha pa 31 nyi hawˬ, 2025 hk'awꞈ hawˬ, hk'aw suh ve yaˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ lo cuˬ lo chehˇ ve, hk'aw suh laˇ gaˇ leh, hk'aw suh ve yaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le g'a ha leh dawˇ sha ve g'a ve mehˍ, mawˇ mehˆ awˬ hk'aw na teꞈ ve, chi teˇ hk'awꞈ piˍ teˇ nyi awˬ pa teꞈ ve ceˇ. Hk'awꞈ piˍ teˇ nyi awˬ pa teꞈ ve, making mochi, Lahu mochi. Lahu sticky rice bread for New Year. Awˬ hk'a pu, ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ Farewell to the New Year Eve and then going to the New Year 2026. Laˇ huˍ yaˇ lehˬ hk'a shuˍ teꞈ chehˇ ve, teˇ hpu leh teˇ la hk'aˬ lo cuˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ ve laˇ. Awˬ pa teꞈ ve htaꞈ leh teꞈ teꞈ mehˍ htaꞈ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ le teꞈ chehˇ la maˇ laˇ hk'e te, awˬ hk'e cawˬ e lo maˇ laˇ hk'aˬ lo cuˬ. Hk'aˬ lo awˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ lo cuˬ lo cawˬ ve hui awˬ hk'e ngaw, awˬ pa teꞈ ve laˇ. Uiˍ jaˇ uiˍ i cawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ chaw awˬ neh leh ve ca le ca uiˍ jaˇ ve k'awꞈ ca hk'aˇ la. G'a suh htaˇ teˇ pawˆ teꞈ peuˬ ceˇ yawˇ. Teˇ pawˆ teꞈ peuˬ leh, da one time. This is second time. The big one. Uiˍ ve awˬ, a mo hk'awꞈ ca taˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'awꞈ ca taˇ tuˬ. Awˬ neh neh ve a. Yawˇ tiˍ laˬ ve ceˇ chi k'awꞈ. Haˍ hk'awꞈ, haˍ hk'awꞈ tiˍ laˬ ve teˇ hk'awꞈ a ceh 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 te leh, taˇ tuˬ ceh te ve. Haˍ k'awꞈ caˇ ve a hk'e leh, hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ leh, awˬ pa teꞈ ve ceˇ mehˍ, awˬ pa neh teꞈ ve ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ, Vaˍ keu hkawˇ, Vaˍ laˉ hkawˇ, Vaˍ keu Vaˍ laˉ, Vaˍ keu Vaˍ laˉ. Making Lahu sticky rice bread for New Year. It is our Lahu traditional culture. In Japanese called mochi, mochi rice bread, which is sweet or sticky rice bread. Just quick, quick meal awˬ pa neh, maˇ haˍ chi teˇ ve, ceh le, easy, leh chaw daꞈ maˇ haw leh suh zuˇ hk'e te. G'aw teˇ peuˬ k'o teˇ dehꞈ k'o, nawˬ yawˇ teˇ peuˬ k'o ve, awˬ pa keh pa ve, a miˬ htaˇ leh, a nyi a shaˉ htaˇ te leh, g'a loˍ te he oˇ ve maˇ te hpehꞈ ha meh teˇ ceuˬ. A miˬ htaˇ ngeuˍ co a leh, tehꞈ hk'o a laˬ chehˇ hk'o a laˬ loˍ te ve aˉ te a leh, it's not right, last generation that which have to pound it by hand. This generation we do it by machine, electronic. Leh lo va, I mean leh lo va for baby. Leh kehˬ, leh lo va. Awˬ neh le nyi kaꞈ cawˬ ve laˬ yoˬ. A mawˬ baby neh le g'a ve, ngaˬ ve awˬ hawˍ awˬ haˆ teˇ htaꞈ ve a mawˬ. Awˬ hawˍ haˆ ve teˇ laˬ meh ce, awˬ neh ehˬ kawꞈ yaˇ miˇ, a nyi ve ehˬ kawꞈ yaˇ miˇ, Na hpu ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ hpu te ve laˇ. Te tuˬ maˇ loˍ, chi hk'e taw leh awˬ pa te shaˍ jaˇ. Te tuˬ maˇ loˍ mehˍ, awˬ pa te ve shaˍ jaˇ mehˍ. Hk'e taw leh mehˍ. Chi awˬ hpu chi te teˇ g'aˇ, a mawˬ naˉ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Teˇ hpfuhˇ k'awꞈ hpfuhˇ maˍ ve chi te. Hpfuhˇ maˇ g'a heˍ. Hpfuhˇ peuˬ k'o htaꞈ leh te. Chi a chi teˇ laꞈ hpfuhˇ le g'a. Teˇ htawˇ hpfuhˇ ve, teˇ htawˇ teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ hpfuhˇ k'awꞈ te. Yeah, little bit they will flip. Chi a chi laꞈ te laꞈ te flip. Chi awˬ pa te taˍ tuˬ le, silicone, silicone ve laꞈ heˆ. Maˇ heˆ, chi awˬ pa te taˍ le maˇ nehˬ. G'a hk'aw g'a leh hkeh leh te. Mehˍ, awˬ pa nehˬ te mehˍ yehˇ-oˬ. Hk'a suh ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ ma g'a le a. A shu shu leh awˬ pa nehˬ te hpuˇ chehˇ g'a. Chi a chi awˬ pi te pawˆ te yaˇ, awˬ ma leh te yaˇ, awˬ mvuhˇ hk'aw ma awˬ nehˬ te a. Hk'a leh suh Chi teˇ caꞈ nawˉ naˆ saˍ laˬ ve laˇ. Chi teˇ caꞈ nawˉ naˆ saˍ laˬ a. Tuˬ chi jaˇ laˬ. Nawˉ naˆ ve chaw miˬ htawˇ maˇ htawˇ law. Caꞈ nawˉ naˆ k'oˆ le maˬ naˆ jaˇ laˬ hk'e pa te. This one is purple sticky, purple sticky rice. Awˬ hawˉ lo chehˇ chehˇ ngaˬ ve awˬ naˆ hk'aw teꞈ yaˇ a chi chi hk'aw. A mawˬ g'awˇ hawˉ leh teꞈ tuˬ e. Purple one, or sometimes almost similar to black. Awˬ naˆ hk'aw teꞈ awˬ hawˉ ke peˬ a chi laˬ. Mehˍ ve te leh, laˇ ngaˬ. A mehˍ sheˍ a laˬ, mehˍ chehˇ laˬ. Mehˍ chehˇ laˬ.